Ye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to the Urang Awak Channel. Hari kini dunsanak, kito barado di muko Tumbang atau di muko Jalan Cangkeh, Kota Solok. Hari kini kito akan mancaliak Pasaraya Kota Solok yang kabanyo mulai dibukak hari kini liak sanak. Tapi ado pulo isu yang agak menggemparkan, ado di Facebook yang sadang viral kini sanak. Di video itu, nyo calian bahaso Pasaraya Kota Solok yang bagian lingkar Koto Panjang tu digusur sanak. Jadi lapak-lapak pedagang tu nyo bongka pakso dek Pol PP. Dan di video tu keceknyo pedagang yang barado di lingkar Koto Panjang tu dipindahan ka Pasar Pagi. Ba kebenarannyo mari kito caliak sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Iko Jalan Cangkeh di muko NC Plaza. Kapatang di muko Simpang BRI ko lah dilintangan oto damkar, jalan ko ditutuik. Iko lah rami lah dibukak jalan ko liak, rami. Ko manga urang di BRI rami-rami ko. Bantuaknyo lah mulai normal keadaan Pasaraya Kota Solok ko baliak. Lah rami oto parkir, bajalan lah iduik Kota Solok baliak. Duo ari ditutuik, bantuak kota mati. Bisa lewat daerah situ. Cuaca jam 9 pagi, hari Senin tanggal 4 Juni 2020. Lumayan cerah, dak lumayan, lah cerah yo bana. Kadai-kadai lah mulai bukak sadonyo. Mudah-mudahan urang bakadai ko bajua bali. Walaupun maso pandemi corona, bajua bali urang manggaleh ko ndaknyo. Ko di Simpang Suria. Iyolah bukak sadonyo. Dak saba urang bakadai ko nak bukak lai kan. Duo ari tutuik. Mungkin lah raso 2 taun dek urang ko tutuik mah. Ko di Berok ko. Daerah Berok. Sebelah kanan tu Pasar Lingkar Koto Panjang. Sengnyo masih ado. Cubo kito masuak ka dalam sanak. Iyo bana ko lah bantuak nan di video tu, dibongka lapak-lapak pedagang Lingkar Koto Panjang tu. Jadi, nan biasonyo jalan Lingkar Koto Panjang ko tampek urang manggaleh sembako mah sanak, manggaleh sayua, ayam, ikan, dan lain-lain. Cubo awak masuak ka jalan Lingkar Koto Panjang ko. Betul dah dalam. Seng mata, masih ado sengnyo ditagak siko sanak. Tapi masih ado pulo urang manggaleh ciek-ciek sanak. Walaupun, oh, iko di muko Masjid Al-Furqan yo, agiah tando, agiah paga. Peti yo, Pak. Oh, peti-petinyo bukak. Payuangnyo, namonyo pedagang sanak, nyo nak mancari makan lah siko kan. Biasonyo di siko mang iyo bajua bali urang-urang tu. Lapang siko. Di usaho juo nyo bukak. Tapi iyo jauah lah beda dari yang biaso sanak. Alah lapang jalan ko kini ko. Oh, arti nak mudah di jalan, Pak, tapi dalam-dalam. Oh, iyo, iyo. Urang di jalan yo lai ndak ado nan manggaleh lai dah. Di tapi-tapi ko lai, di lua jalan. Ko satpam pasar ko, Pak. Dah buliah tu lewat ko lah. Sasak situ kena. Iyo. Masuak taruih. Cubo tanyo. Matan tanyo ka urang sinan. Wah, kalelek ni, kalelek lo kau yo. Kini ambo kawan dek urang rumah sanak, urang rumah agak Tumberang. Wih, sasak kami tu mah. Oi, rami jo bantuak nan taralah. Cuma peti ndak ado tu. Ih, pun bekas dibongkar tang. Oh, kan bekas dibongka tadi malam tu. Si bisa tu kalau ojek ka dek tagak siko mah. Sa tembus. Elok tu. Iko nan sabananyo memang jalan oto bana. Jalur oto, cuman yo pedagang tu ladonyo salah guno. Manggaleh di tangah tu. Ado sot payuang di tagak situ. Dah. Yo. Oke. Bisa tembus, Ki? Indak. Yo. Paga, nah. Oh, nyambek? Yo. Ai, sudah. Tunjuk badan lewatnyo. Kita lihat. Oh, badan. Kita lihat nak, ayolah. Oke. Oke. Ruponyo sanak, di sampiang Pasar Modern tu masih ditutuik sanak. Ndak bisa awak lewat dah. Susah tu lewat dah. Cuma untuk badan urang tu bisa lewat. Jadi, baputa liak. Hei! Ndak bisa do sanak, baputa. Dah. Ndak bisa oto lewat dah. Ruponyo masih rami jo urang manggaleh. Rami, ndak bisa lewat. Tapi ndak baa doh. Kito harus maklum jo, yo, keadaan urang tu nah. Yo, urang tu kan butuh makan. Kalau di jalur lingkar Koto Panjang ko, biaso jo lai jua balinyo. Kalau di Pasar Pagi tu, sia bisa manjamin urang, saudara-saudara awak ko bisa lai bajua bali. Malahan kemungkinan ado lo urang ko nan ndak dapek tampek, atau ndak dapek lapak, di ma galeh ko nyo kambang. Honda sia ko. Masih sasak. Jadi mamuta baliak, baliak sanak. Tadi sempat pulo bersitegang jo urang-urang di situ. Padahal jalur tu kan jalur oto sanak. Mungkin bapak-bapak tu dek puaso, tak paneh balau sitek. Kito kini barado di Simpang Suria baliak. Kito di Simpang Suria. Jadi kalau nan toko-toko gadang-gadang ko, buka ni. Yang jadi masalah kini kan yo di jalur lingkar Koto Panjang tu lai. Di ditutuik seng. Ndak bisa urang lewat. Kalau di jalur lingkar Koto Panjang tu, ampia bantuak biasonyo urang manggaleh tu sanak. Cubo kito caliak yang di Pasar Pagi tampek relokasi tu sanak. Baa keadaannyo di Pasar Pagi Terminal Bareh Solok tu. Mari kito caliak ka situ.